Ni sa ni bula vinaka turaga, marama, cauravou, gone yalewa, ni sa kidavaki ena wasaniga ni Ouch Palagi Show. Veitokoni kei na BSP kei Punjas, ni sa ni bula vinaka. Qo nomuni itokani Rocks Tabuta, Ouch Mama. Au nanuma ga me keitou via vata na talevoni, ia sa dredre ga ni sa koya. Ni sa ni bula vinaka. Sa qo me nomuni, ni sa ni bula vinaka, na sema tu qori na veiyasai vuravura. Ena vitifm.com.fj. Ena veivanua kece sara ni sema voli mai kina. Veivalenikuro, loma ni noda veitukei, taxi, na minibus, loma ni basi. Ni sa kidavaki ena wasaniga qo. Hey! Tama Paulo, sa me boko mada na dina. Me boko mada na dina. Tama. Qai biuta mai na nomu dedication. Sa na veivosa iko vinakata me vakadewataki, biuta mai. O kabani sa on tu mai qori. O, era na kabani. Tama bulabula ra. Ho, daru mai dro, la mai. Sa na ni Filomena Cabea Walawa. Ia. Daru bula vinaka. Nanuma qai dua nomu like, dua nomu heart, qai dua nomu vairiro, vairiro, vairiro. Eda na vairiro, vairirotaka tiko ni qo. Qai dua toka nomu reaction, heart, like, sharetaka na video ena mataka vinaka qo. Dou bula vinaka na lewe 54 sa sema tiko mai na live stream ena mataka daidai. Ni yadra ni bula vinaka, vinaka vakalevu BSP, vinaka vakalevu Punjas, vinaka vakalevu. Vei kemuni na sema tiko mai ena mataka nikua, J Tubes. Ravuama. Votai ena loma ni IY 270. IY 270, dou sa, dou bula vinaka. Julie Solomon, yadra vinaka, turaga, vinaka, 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 God bless. Mavi, vi, mavi. Oi, Lorina Saurara, dou yadra vinaka, droga i tauni vou, always. Vero kami. Vero kami, mai, iko sa, vero kami, toro kata mai, mai Broome, Western Australia. Oi. Vero tu ko ni anga kau, Davis. Io. E tu bisa na Father Long John, apa ya, ko tara nga apa ya, ko masa. Broome, Western Australia. Ko ya, ko masa. Io. O Father John ko ko ya, ko masa squid. Io. E double, eh? O tara iwi ni toko toto, tama na Korea, tu le awere mo se si bisaka. Kira na biotsi na pila, bataki Father Long John. E kota wa mama wasi Naivuvuni Rakiraki Ra. Wele, kidar me mala kachi, neighbor. Neighbor forever. Ouch Palagi Show. Veitokoni kei na Punjas kei BSP. Ia, vinaka ni bula vinaka tale turaga, marama, cauravou, gone yalewa, loma ni mataka nikua. Io. Vata ni sega soti sara tau ni katia mai na matanisiga na matanisiga. Io. Keitou vakabauta vei koya ni keitou na soli tiko na matanisiga. Ni sega tiko na mona livaliva. Io. Era na vakavakataki ena sali kakaburaki qo. Na Viti FM, Ouch Palagi Show. Donu vinaka, veitokoni kei na Punjas kei BSP. All right. Bula vinaka Kei Saukuru, kerea dou na sere vata ga vei keitou e vale Crystal LC Simpson. Io. Ora tiko na katalau, dou sa, dou bula vinaka. Very good morning, ladies and gentlemen, those of you tuning in live stream. All right. Viti FM and also abroad, overseas, to America, Australia, New Zealand, and all over the world. Io, io, io. And also inside your kitchen, io, inside your room, io, in the minibus, in the van, in the taxi, in the bus, in your car. In your jar. In your jar, io, in your pocket. Io. Yadra, bula vinaka. Welcome to Ouch Palagi Show, Viti FM, 92.2 FM. All right, Ouch. Mai. Ke, vakatataka mada vei Father Long John. Io. Ni mai. Vakatataka na nomu rekodi ni vavaki, o Father Long John. Io. O koya e sema tiko mai Broome, Western Australia. Isa. O koya e vakawati ni Naivuvuni Rakiraki. Isa. Father Long John from Naivuvuni, or wife is, io, from Naivuvuni Rakiraki Ra. Io, io. Okay, let me just tell you shortly. Shortly, mai. Koro kere, koro kere mama ya. The koro, io, at the baravi in Ra, io, going towards my wife's village. Io. When you pass Rakiraki, you will meet Vitawa. After Vitawa is Narewa. Io. Narewa, Naivuvuni. Io. Naivuvuni, Vunitogoloa. Okay, Naivuvuni, Vunitogoloa. Oh, Naivuvuni. Io. Oh, that means, io, Father Long John's, io, wife and my wife, io, your village, io, are brothers and sisters. Io. Because after Naivuvuni, io, is Vunitogoloa, io, and then Togovere, and then Raunivi. Father Long John, yeah, where you are, I are. Your village is my village. Your wife is my wife. Both our wife is the village wife. Tukai Malo Lini. Yadra vinaka nei Nemkini Kelera Tabaramusu. Adi Francis Ping Basu. Se Basi ni Valu, yadra vinaka. Levi Tamaivena, yadra ni Sabu. Your village is my village. Your wife is my wife. Okay, all right. Okay. Me come, no come. You come, me no come. Right. Right. Tukuna vei ira na vanua ra berabera tiko na mataka nikua. Okay. Ni vakusakusa, sa qai tiko na gauna. You hurry up. Yeah. The watch is watching. Yeah. Rafael Suraki, yeah, dou yadra. Yeah. Yeah. Okay. Talo tamo da bala la kani beri no ko dona to sen. Isa, ladies and gentlemen, this is a story about a Chinese, yeah, gentleman, yeah, that came, a farmer. Yeah. Yeah. That was in Fiji and married to one Fijian lady. Yes, yes, yes. So every time, this is a farmer, Chinese farmer. Every time, yes, when the fruit is multiplied, yeah, thank you, and the vegetable is there, keep it up. So this Chinese man always come down to Suva and sell the vegetable. Yes. Yeah, yeah, yeah. One time, yes, this Fijian lady got pregnant. Yeah, why? And this Chinese, yeah, guy, yeah, was really angry, oh, because Mister Chong, Mister Chong. Mister Chong, yeah, yeah, Mister Chong said to himself, yeah, "I always go to the market every, yeah, day. Something, yeah, must be wrong. Something must be wrong there. Yeah. Yeah. I think I'm going to take my wife to the court." Yeah, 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 yeah. So when they were in the court, the judge was asking the Chinese man, "So, sir, what do you want to complain now?" What's your opinion? What's your opinion? And then this Chinese man told the judge, he said, "Judge, me, me come, she no come." Qo na gauna, when the time they always plan to meet, like in the 7 o'clock or 9 o'clock in the afternoon, or 8. And then he explained to the judge, "Judge, always going to the market, doing the selling. Me always go to the market. Me don't know who pregnant. Me come. Me confused. Me come. She no come." Qo na gauna nodrau sota. Me come. She no come. Why? How come? How come? Baby born, me white. Baby black. How come? Okay. Me come. She no come. How come? How come? Baby born. Baby. Wawa, au sa lako mai. Io. Qo sa bukete o koya ni keirau sega ni sota. Baby born, baby black, me white. Me white. How come? Judge. How come? Okay, qo na sere ni basi na Raiwaqa basi. Yes. Ke o ni vodo tiko ena basi ni Raiwaqa. Yes. And kena driver. Qo na sere. Na sere qo, juicy fruit, oh, juicy fruit. Oh, juicy fruit. Hey. Qo na HD 007. Promo tiko qo na basi ni HD 007. Ke o ni vodo tiko ena basi ni, ena mataka vinaka, qo na kemuni sere. Ena mataka vinaka ni kua ka tiko ni kemuni na staff ni BSP na kemuni sere. Ena mataka vinaka na sere, na lagalaga ni sere, na buna na isa levu. Papa Ali. Ito sa makawa. Isa levu. Okay, okay. Awa. Awa, kila tiko. Bula vinaka tu Arvin, the JB 707, Kerala Chan, yadra bula vinaka. Bula vinaka kemuni sere, Arvin Mataka. Hey, one. HD 007, Raiwaqa basi mo vodo kina. Veimataka kece, Viti FM e rogo voli kina. Kati na kena draiva, ra qai uro na kena pasidia. Raiwaqa basi. Okay, basta, basta. Solo mai qo, solo mai qo. Solo. Mas mamando kina. Ni mataka kece, Viti F M e rogo voli kina. Katina kena draiva, ra qai uro na kena pasidia. Rai Waqa basi mo vodo ga kina. Veimataka kece, mo buruta na kemu bisikete. Punjas, breakfast, crackers, Na bisi kete vakatawa kete. Muria na kena dau ni moli. Sa rui totoka ni na vakaoti. Punjas ga vei au e rui mosimosi. Ia meu mani taoni. V S P na mage e domoni. Ra mini tu na kena rosi. Era vakatu na agilosi. O muria ga kece sara. Bisinisi se mani loulada. V S P vei au e qati matata. Don't just breakfast crackers. All the biscuit will full your stomach. And you go with tears. But lemon leaf orange. It's very tasty. Oh, Punjas, you hurt me. Fill my stomach for the rest of my ability. As I'm cruising to town, obviously, thank you, my love. Even though there's rose, but you are my only rose. Oh, the star, you look like angels. All your business, Lord, forever be as peace. H D O O seven, Rwanda bus to carry you forward. Every morning, the F M is there to secure. It's very tasty. Even the driver and all the passengers. Raiwanga bus to carry you forward. Raiwanga bus to carry you forward. Raiwanga bus forever. Ira ka korgo kurgo karge konga. Raiwanga burke bora. Hey, vinaka, vinaka. Hey. Vinaka vakalevu na sa voli mai na mataka vinaka nikua, vanaka ni vinaka vei kemuni kece sara. Ena wase tiko na ni atu vaka ni sau, o Paula sa Paula ga. Vata vata kina sisi ni pat. Me no come, me no come, me no come. Then I see your boys don't come, how come? Thank you so much for tuning in, Sia Loka. Yadra, bula vinaka. Yadra vinaka, yadra vinaka. Isa, yadra vinaka, vinaka vakalevu. Oi, Onisi. O Master Nat, o Lom Tomiko. Gori, gori. O, mani o Nurtou. Yadra vinaka, o Master Nat, o Lom Tomiko, mai Victoria, Queensland, Australia. Yadra vinaka tu solo, yadra vinaka tu solo. Yadra vinaka, yadra vinaka. And my skin also Vakanuinui, mataka qo nomuni itokani Rockstar Buta, Ouch Mama. Ni moce, ni kalougata, vakanuinui vinaka ena siga nikua, ni marau, ni marau, ni marau tiko. Ni moce. Smile tiko, Demesi. Smile tiko, Demesi.